Oh, salute à voi tutti, speru chì vo seti tutti bè. È bè, eiu stamani, micca troppu, aghju fattu un sognu stanotte arcanu, stranu, aghju parlatu incù Freud. È bè, iè, Freud, u grand maestru di psiculugia, hè statu un onore, ben intesu, eh ben, j'ai eu la frousse, hein. È bè, m'hà dettu: Jean-Cam, veni, Jean-Cam, ti devu parlà. Aghju dettu: mais qu'est-ce que c'est ça, c'est le bordel, j'ai cassé ma pipe, je suis mort. N'aghju micca tempu, aghju dettu. Ma nò, Jean-Cam, hè un sognu. È po vidiu in giru à mè ghjenti vistuta di biancu, donni, omi, aghju dettu: qu'est-ce que c'est, une soirée di Barclay, à Johnny aussi? Ma nò, scemu, simu in paradis. Ah bon? Hà dettu: Jean-Cam, devi fà passà un missaghju nant'à a tarra. Nant'à a tarra, un missaghju? Ùn m'ascoltani più. Sò acciunchiti da l'orgogliu. È bè, iè, ci hè a vanità, ci hè a falsità, gattivezza. On est dans la merde sur la terre, Freud, hein? Ah, hà dettu, ma poi scambià tuttu. Eiu? Devi fà passà un messaghju. È bè, iè, v'ascoltu. Devi dì chì u virus hè mutatu in amore. In amore? M'hà fattu veda certi affari, certi fatti chì si passavani in u sognu nant'à a tarra. Tuttu era scambiatu, ùn c'era più a malatia. È bè, iè, quì u Covid quì hè passatu in amore, a ghjenti s'abbracciavani, si basgiavani, si stringhjiani di mani, s'aiutavani, c'era spartera. È bè, il y avait même des orgies totales dans certains coins, mais enfin, era l'amore, capisci? Allora, incù l'amore, hà dettu Freud, pudemu avanzà, pudemu aiutacci, ognunu pà la manu. È po m'hà dettu cusì: ùn vi scurdeti di tutti quiddi chì sò sbandati, di tutti quiddi chì dormini fora à u fretu, chì patini a fami, turneti à a sulidarità, turneti à a spartera, hè cusì chì no pudemu avanzà. Eh ben, je te comprends bien, grand maître. Mais comment faire, c'est la galère. Allora hà dettu: ci hè à creda à un miraculu di Natale. Eh ben, dipoi un pezzu chì Papa Noël ùn passa più ind'è mè, ma aghju da pruvà, chì tutti i me clienti chì t'aghju, ben, c'est la loose, hein. Allora hà dettu cusì: tinitevi cari, è cusì pudeti avanzà. È prigheti un bon Natali à tutti. Allora eiu facciu u messaggeru, ben intesu. Allora vi pregu à tutti un bon Natali. È ben, tinitevi cari, feti l'amore, ùn vi feti micca a guerra. È questa hè a verità. È po fà l'amore, cum'è avà dettu, hè megliu. L'amore hè un donu di a vita, è a vita hè un rigalu. Dan è d'insù ch'hà da falà stanotte. Quali sò i vostri cridenzi? Eh ben nò, mittiteli in a stacca. Je crois en ci, je crois en ça. Eiu credu in l'amore, parchì l'amore hè a sola verità nant'à sta tarra. Un abbracciu à tutti, vi tengu caru eiu, è passeti beddi festi.